APAK presenta, con el apoyo cultural de Tradiciones para el Mañana. Imanalla mashikuna, ñukanchika kushikushka kanchi, ñukanchi hatun pachakuna chayamushkapi. Inti Raymi, nachu mashi? Shinami kan, Anita, shinapash kushikushka kapachi, ña kikintapash ñukanchiwa pakta pakta yallinkapak ña kuti kaypi charipanchi. Wawakuna, wamrakuna, tía tiokuna, alli, alli shamushka kapaychi kay Bajo un Mismo Sol rikuri ukuma. Imata charipanchi, Anita? Mashikuna, shinaka rikushunchi imatami kunan kikinkunaman apamushkanchi. Un largo viaje hacia la Reserva Faunística Cuyabeno tiene el propósito de liberar especies nativas. Lo más característico de nosotros es la vestimenta. Tenemos trajes para el diario y para las fiestas. Es una plantita que prácticamente se ha adaptado bien aquí en este clima. Ñukanchi punta, ñukanchi papastu, abuelitokuna imaka, flautakukuna, rundinpash na yapa tiyashkachu chay horaskunaka nishpa nirian. Sucumbíos marka ukuma ña kuti ripanchi, kaypika apanapsi ukumanta mashikunami shuk sumak willachita apamupan kayma. Imata kan? Mashi, mashikuna, willachipanchi kay Sucumbíos markamanta mashikunaka chaymanta wiwakunata kacharishpa shamunajushka mayukunapi, nachu? Chaytami kunanka rikugrinchi, imashami chaypi llankanajun kay wiwakuna ama chinkarichun. Un largo viaje hacia la Reserva Faunística Cuyabeno tiene el propósito de liberar especies nativas. Un caimán, alrededor de 50 tortugas de agua, tortugas terrestres, siete boas y un ocelote o tigrillo serán devueltos a la naturaleza. El Ministerio del Ambiente de Sucumbíos, junto con la Policía de Ambiente, realizan operativos antisecuestros de la fauna amazónica para devolverle a la selva lo que le arrebatan. El día de hoy se hicieron algunas liberaciones, entre ellos especies como el ocelote. Son especies que ya se encuentran en peligro de extinción y en nuestra provincia, al estar degradada, el ser humano, al tener bastante invadido las zonas de bosque, también hace que las zonas como estas, áreas protegidas, sean bastante limitadas. Como tal, se convierten en una especie de refugios para que las especies se puedan reproducir y como tal poder mantener también la sobrevivencia de la especie. La reserva de Cuyabeno comprende 590.000 hectáreas de bosque primario. Aquí viven en armonía las nacionalidades siona, quichua, cofán y shuar, quienes practican valores espirituales que los unen con la selva y sus criaturas. Por eso, esta liberación de animales silvestres es muy importante para ellos. El tema es que el mundo quichua siempre ha convivido con la naturaleza y su entorno, que son las aves, los animales, con quienes el día a día, el momento cotidiano del trabajo, siempre ha estado en constante relación. Mas sin embargo, nuestro trabajo en el campo ha sido siempre estar realizando las actividades de campo, como también la cacería y la pesca, pero no de manera indiscriminada. Se ha hecho la caza y la pesca para el consumo diario local. Por lo tanto, no podemos de manera generalizar, decir de pronto, claro, las comunidades indígenas están amenazando a las especies en extinción. No, es una vida normal en la vida cotidiana de la gente que van de cacería y van de pesca para el consumo normal diario. Y eso por lo general se viene haciendo. Y como, si bien es cierto, podemos nosotros revisar a nuestras comunas que se encuentran ubicadas a lo largo y ancho de la provincia de Sucumbíos, que realizan la producción para el consumo local y un pequeño excedente para la venta y la comercialización de los productos. Y en su gran mayoría, mucha gente, muchos comuneros tienen entre 50 y 60 hectáreas, divididos dentro del territorio general. Y de allí los cultivos son de 5 a 10 hectáreas de trabajo máximo. Y el resto es una reserva, el resto son montañas vírgenes, montañas, digamos, en bosques primarios, donde realmente habitan y conviven la flora en sí, en conjunción con la fauna dentro del espacio nuestro, en nuestros territorios. Cientos de turistas de todo el mundo llegan al Cuyabeno por su gran diversidad de flora y fauna. Esta vez, un grupo acompañó en la liberación de las especies. Bonjour, je suis aujourd'hui à Cuyabeno et je viens d'observer la libération des animaux ici dans le parc de Cuyabeno. C'est après 40 jours de guérison par le centre. C'est impressionnant le travail qui a été fait. Et les animaux ont été libérés dans de très bonnes conditions. Et voilà, c'est comme ça qu'on prend soin de ce magnifique parc. Et bravo pour le travail accompli, c'est formidable. Merci. Think about the fact that these people are doing this kind of work every day, and it's not so much a rare experience for them. It's mind-blowing. I think Cuyabeno is a unique place in the world, and to see these animals liberated is heartwarming, to say the least, but also, you know, important work. So I'm very honored to be here and very pleased to see that this is going on in Cuyabeno. Estas especies están ahora en su hábitat. Muchas de ellas están en peligro de extinción, pero con esfuerzos como este vamos poco a poco aportando para su conservación. Si queremos que la Amazonía siga existiendo, no dañemos su flora y fauna. Retornemos los animales silvestres a su hogar. Sieko pa'i pa'iwaña kato pa'iji, provincia de Sucumbíos, parroquia San Roque. Yükü paye kato intirepa, siwajü yo'omuse kako tükawü, kui'ne airo üko ta'ñe ñañe, airo aye, je'jeñe, toyaye. Iye a'ü sieko pa'i pa'iye, gente multicolor. De'oye pa'ikowa'i, ta'ñe paina akowa'ipi, kui'ne ñakua ña ti'ama'kowa'i akowa'ipi. Katipanchik mashikuna, kunanka rikugrinchik kay ñanimanta rikushpa shamunajushkanchik imashami Imantagmanta ayllu llaktakunaka paykunapa kawsaykunata wiñachishpa shamunajushka. Shinapash kunanka rikugrinchik imashami paykunapa mishu shimipika cultura ninchik nachu. Chaytami rikushpa kawagripanchik, rikupaychik. Nacionalidad kichwa. Somos el pueblo Imantag. Esta es nuestra cultura. No somos caras, ni caranquis, ni incas. Lo que nos distingue de nuestros vecinos nos hace pueblo Imantag. Lo más característico de nosotros es la vestimenta. Tenemos trajes para el diario y para las fiestas. Para las fiestas nos preparamos con las mejores ropas porque es algo importante para nosotros. La identidad de pueblo Imantag se transmite por tradición oral. Siempre nuestros padres y nuestros abuelitos nos han enseñado desde chiquitos historias para aprender valores. Shuk killa killa wambra ruku tiyarka. Shuk punlla mama suegra lumaman kacharka, allpapi llankachun. Chashnami ashtaka punllakunata llullashpa purirka. Shuk punlla mama suegra warmiwan llankashkata chapankapak rirka. Chayakpika kusarukuka puñushpa sirijushka. Warmikunaka yapata kulirarka, chaymanta firulla astirka. Ay, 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 nananmari. Kaparishpa, awllashpa kallparka. Shinami ruku taytakunaka ñawpa rimaykunapika wambrakunaka killakunamanta, llullakunamanta, muspakunamanta, kashna llakikunami yallinchik ninkarya. El pueblo Imantag tiene cultura. Nosotros tenemos fiestas tradicionales que festejamos cada el año y son diferentes de otros pueblos. En la cultura de Imantag convergen elementos panandinos de hace miles de años. Además, está la influencia de la cultura hispana y de los pueblos chachis llamados Chachinilla, según la tradición oral de Imantag. Nosotros acostumbramos irnos a visitar a los difuntos, llevando la comidita, lo que a ellos les gustaba, y para compartir nosotros también. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Es un acto de solidaridad y generosidad entre las familias. Los abagos ya casi se han perdido. Sin embargo, a veces los podemos ver en Corpus Christi. Entre baile y baile, cabalgan un bastón imitando a los blancos que cabalgan sus caballos. Con máscaras grotescas de cartón, persiguen y ahuyentan a los muchachos. En cambio, los danzantes se visten de ángeles empuñando un machete fino, con cascabeles en los tobillos y máscaras o pintados el rostro. En las vísperas del Hatun Punlla, San Pedro, celebramos al Padre Sol, a la manera como heredamos de los incas, más las propias tradiciones caras. Por eso tenemos a los abagos, los curacas, los sacerdotes y sacerdotisas de Cuicocha. Ahora el Inti Raymi es la más fuerte fiesta de toda la región. La fiesta más grande de Imantag es el Hatun Punlla San Pedro. Según la tradición, en las comunidades las esposas visten con sus mejores ropas a sus esposos. Estos bailadores se reúnen poco a poco hasta formar grandes grupos para bajar al pueblo y tomarse la plaza central de Imantag. El Hatun Puncha nace de tradiciones incaicas. La cultura caranqui está presente en la cosmovisión de la cultura Imantag. Los ancestros nombraban taitas y mamas a los espíritus que moran en el interior de los cerros de Cayambe, Imbabura, Cotacachi y Yanaurcu, protectores de la felicidad humana y de la fertilidad de los animales. Kichwa ayllu tantarishka, runa ayllu Imantag, kaymi kan ñukanchipak runa kawsay. Nacionalidad kichwa. Somos el pueblo Imantag. Así es nuestra cultura. Imantag llaktamanta mashikunaka Cotacachi kiti ukumanta kashpapash paykunapalla churajuykunata, paykunapalla takikuna, tushuykunatami charishka kan, chaykunata rikushpa katimunajupashkanchik. Shinapash ama kuyuripaychichu, kunanka ñami chayamupan ña kutin imashinata shuk tantari mashikuna uvillakunata tarpushpa, fukuchishpa, jatushpapash kawsankuna, chaykunata rikugripanchik, ama kuyuripankichichu mashikuna. Visita nuestras redes sociales. Página web www.apacotavalo.tv. Facebook, Productores Audiovisuales Quichuas. YouTube, Apac Otavalo. Instagram, apac.otavalo. Email, apac.org@gmail.com. Twitter, @apacorg. Suscríbete ahora y cuéntanos historias de tu comunidad. Sigan con nosotros. 200 tiyu tiyakunami San Pablo kitillipika tantanajurishka, kay tantanajuytaka pakta purishun nishpa riksichishka. Kay mashikunaka kunan pachakunapika uvillastami tarpushpa, jatushpapash kawsanajupan. Shinapash ashtawan shamuk pachakunapaka paykunaka shuk shuk llankaykunata maskashpa purinajun, paykunapa ayllu ukupi sumak kawsayta charingapa. Soy presidente de la Asociación Agroproductiva Pakta Purisunchi. La asociación jurídicamente nace el 12 de noviembre del año 2015. Al momento son 150 miembros legalmente constituidos. Son integrantes de diferentes comunidades. Está la comunidad de Ugsha, de Topo, de Angla, de Cochaloma, Imbabura, Casco Valenzuela, Gualaví, Abatag, La Unión y en la parte baja que tenemos acá, Araque, San Pablo y Cusimpamba. Nosotros queremos cambiar la realidad socioeconómica de la zona en tres ejes fundamentales, en el eje agrícola, en el eje pecuario y en el eje turístico. Estamos trabajando ya y en cierta forma nos hemos fortalecido en el eje agrícola con proyectos que están en marcha, que hemos articulado la producción y la comercialización. Prácticamente hemos hecho la entrega de un kit que directamente está llegando al compañero agricultor. El kit considera lo que es plantas, lo que son insumos, abonos orgánicos. Prácticamente es un kit completo subsidiado por el gobierno. Entonces esto se ha hecho ya la distribución a todas las asociaciones de aquí de la provincia que exclusivamente están dedicados a este tipo de proyecto del cultivo de la uvilla. Es una plantita que prácticamente se ha adaptado bien aquí en este clima, se ha mejorado la parte genética en el tema esto de la uvilla. La plantita que en estos momentos estamos viendo, esta variedad es la ecotipo mejorada, es una planta que se está adaptando. Prácticamente se le ha visto que tiene un buen rendimiento en la parte de la productividad, es resistente a plagas, a enfermedades. Prácticamente aquí lo que tenemos que nosotros trabajar en este cultivo es con bastante o abundante materia orgánica tienen que hacer una aplicación. A los agricultores se les está ya capacitando en el tema de cómo elaborar los bioles, los extractos de vegetales para que les puedan curar de manera orgánica. Entonces es muy fundamental el tema esto de las capacitaciones a los compañeros agricultores. De esta manera se ha venido fortaleciendo este tipo de cultivo. La comercialización vemos que tiene bastante acogida, se le está conociendo más en la parte de, en el exterior, prácticamente están de Alemania, de Estados Unidos, que ya inclusive pues han hecho las respectivas averiguaciones. Quizás veamos se pueda concretar a futuro este tipo de negociaciones con los diferentes países. Es una buena alternativa. Pienso de que esto va a dar bastante, pues, reputación en lo que es en el tema de esto de la comercialización. Estamos pensando de que quizás algún rato, pues, el compañero agricultor directamente sea el exportador, principalmente, pues, a los países de la Unión Europea, que hay mucha demanda, requieren bastante de la producción de uvilla, ya sea en fresco o también uvilla deshidratada. Algunos clientes inclusive están pidiendo lo que es en capuchón. Ahora las comunidades mismo en sí ya no salen a trabajar casi la mayor parte en las plantaciones florícolas porque era la única fuente de ingreso. Ahora ya prácticamente siembran sus parcelitas, ya tienen su trabajo, se dinamiza la parte económica de cada uno del ingreso familiar, ya trabajan en familia. Ñukaka perteneni kay asociación Pakta Purishunchikpika, casi kallarimanta ñuka socio tukushpa shamushkani, ña tawkalla wataku ña shamun. Microempresario tukunkapak yuyaywan yaykushkani. O sea, ninatalla na ganancianchik, cuentata kushpaka tiyanmi ganancia. Ñuka partemantaka ñukapika mejorarishka karkanchik, o sea, kanchikpash, porque chay ganancia kullkikutaka estudiopak invertirkani, wawakunapak. Ñuka achata kushishkani kunan horas, porque kay dirigentekunaka ñukapaka ñuka rikuypi alli kan, porque achatapacha ñawpakman apamunajun y organizacionpa bienestarpa ñuka rikuypika paykunapak interés personalpaka na purinajun, mayoría comunakunapak, beneficiota ashtawan maskashpa purinajukpi kushishkani. Buenos días. Uvillasta entreganapak. Rakukunachu muyukunachu? Rakumi. Chashna llullichu ima, imata shinapankichik patikuna? Imatapish na churapanchikchu, solo wanukunata churanchik. Kuy wanu, conejo wanu, kuchi wanukuna shina chapushpa. Químicota nimata na churapanchikchu. Ñukaka casi ña kimsa watata purikuni kishna entregashpa. Casi 7 mesespimi llukshin. Uvillasta hatushpaka shina imatapish wawakunawan shina ayudarinchik imata ashtawanka. Michawakunata, yakukunamanta paganchik, chaykunata ayudarin. Nosotros al interior de la asociación tenemos una forma de pensar, una filosofía. Principio 1, buscamos el bien común, sin mirar a quién. Aquí no estamos pensando que acá es mestizo, que acá es blanco, que acá es indígena. No. Cuando conseguimos gestionar algo, cuando trabajamos, el beneficio es para todos. Ahí está justamente sustentado buscar el bien común, no el interés personal, individualista, grupal de quienes están al frente de la organización. No, porque sencillamente cuando eso sucede, toda organización fenece. Esas organizaciones se vuelven cancerígenas, agonizan y mueren, porque sencillamente sus directivos han buscado o han primado sus intereses personales. Aquí buscamos primero el bien común. El otro principio rector de nuestra forma de actuar es valorar nuestra identidad. Históricamente, en la zona, el compañero indígena ha sido invisibilizado. No existía para los organismos del gobierno. Y había una pugna consciente o inconsciente entre el mestizo y entre el indígena. ¿Y esto a qué respondía? Justamente respondía a la invisibilización que le daba el sistema político del país. Es decir, el indígena estaba a un lado. Aquí estamos más bien integrados. Aquí, dentro de los miembros de nuestra organización, la mayor parte son indígenas, también habemos mestizos, pero todos somos uno. Estamos retomando justamente de que si somos unidos, somos fuertes. Pensamos como un solo puño. Diría que aquí nos sobra voluntad, nos sobra ganas, nos sobra ese sentimiento de trabajar juntos. Pero sí nos falta la gestión política del gobierno, de las autoridades seccionales, que no, entre comillas, digan: "Estamos apoyando a tal comunidad", pero de por medio están los intereses personalistas, individualistas, de intereses políticos. No están buscando el bien común. Entonces, eso hace falta. Mirar una realidad socioeconómica, ¿sí? Entender la problemática social, cultural, económica, para solucionar esos problemas sin mirar a quién. Sin mirar a quién. Sin decir: "¿Sabes qué? Tú eres de mi partido político, te apoyo". ¿Sí? Es decir, aquí lo que hace falta es un cambio de mentalidad, desde el gobierno, ¿sí?, hasta las autoridades seccionales. Es lo que nos hace falta para, más bien, integrarnos y trabajar por un bien común, por el cambio de una sociedad. Ñukanchik tullpa rikuchikunapika kunan rimagrinchik imashami ñukanchik Inti Raymika watakuna, punllakuna yallikpipash shukman tikrashpa shamukushka, nachu? Chaytaka alli ñawiwan, na alli ñawiwanlla rikuna imacha. Kaytaka shinaka imatata charipanchik, katipay mashi Mario. Yupaychani mashi Diego, shinallata kunan convidapashkanchik kaypi taytakunata, kaypi kapan Álvaro Conejo, shinallata kaypi mama Miche Cando, shinallata tayta Pacho Campo, anachu. Paykunawan rimarigrinchik ñukanchik kay Inti Raymi hawa, Inti Raymipi kunanpika rikunchik kay escenariokunata shinashka, disco movilkunata shinashka, shinakunata ña apamushka, hasta comunakunapika shinanajunchik, nachu. Chay kikinkunapa yuyaypika imata yuyapanki, Alvarito? Ñukanchikpa yuyaypika mana chaytaka shinanatami rikushka kanchik. Shinapash kallarinajurianmi. Chayka kashna rimarikunallatami tiyarianga yanimi, nachu, llaktapi. Chay disco móvil, disco movilta imakunata churashpami tukuchinkapa atirka yar, takina hawapi yar. Yanapipish takirka yar. Chayka grupokuna kutin mana kimirinkapa munarian, nachu, porque na ñukanchik takita na sakinchu nirianga. Ñukamanta yapani kay disco movilkunawan shinashpaka nallita shinanajunchik, runay kawsaytaka ashtawan washaman churanajunchik, yapani nallichu kapan yashpa. Ñukanchik punta, ñukanchik papastu, abuelitokuna imaka flautakukuna, rundinpash na yapa tiyashkachu, chay horaskunaka nishpa nirian, flautakukunawan, guitarrakukunawan, como costumbre ñukanchik sombroku, ruwanaku, chaymi ñukanchik propio bailanaku kan nishpa shinakukunata ñuka mamitaku ima willachishka kashka. Ñuka yuyaypika llakiman ashakuta rinajunchik yarin, porque ashakuta pandanajunchik kay instrumentokunawan, shina takishpa ushashkata bullayachitalla bullayachinchik, wakinpika volumenta ushashkata alzanchik, imasha kaypi mashi mamaku nin, o sea, siempre paykuna pa fuerzawanpacha tocashpami puntaka alli flautakunawanpish rinkarian. Y kunanka chaykunami chinkarinajupan, munashkaymanllari chayta recuperashpa. Shinapash wakinpika ñukanchik yuyaylla kan, ñukanchik tal vez comunapilla shinarinka, pero shuk ladokunapika ña rikurin disco movilkuna, chaykuna. Chayka nachu kikinkunapa yuyaypika ashata medio, o sea, ñana Inti Raymitaka festejanajunchik, sino más bien kaypika ña folclorizayta ima folclorizanajunchik. Chayka kikinkunapika allichu kan, ña imata yapankichik? Kunanka na allichu yashpa yajuni, na shuk wakinpika kaytaka comercialman cuenta ashata tikrachinkapa munanchik. Pueblokunapi ñukanchik wawki runakunallata kawsashpaka, quizás ashata pandata shinanajunchik yarin, escenariokunata, michakunata iman churashpa, wakinkunakari conciertota imara ña shinay kallarinajun. Nachu kunanpika ña chay shuk ladokunapika rama de gallokuna ninajun nachu. Chaypika kikinkuna maymanta tal vez yapankichik, o sea, kay rama de gallo, castillo warkuna, chaykunaka ñukanchikpa pacha kan, y chaykunaka allichu kan yapankichik. Ñuka uyashkakumantaka imashtimi kay castillo y rama de gallo, rama de galloka imashtimi kay Kayambis y Karankis wawkikunamari chaytaka shinayar, porque imashpa chayka shuk kay hacendado patronwayar, chaywanma shuk relacionta charinyar. Chaywan paykuna, o sea, chay shuk agrado cuentata sakinkapa rikuenta, estalla shuk tributo yar. Sakinkapa rikuenta shinan kashkayar. Shinapash, mashtimi rimanajurianchikmi shina taytakunawan Peguchepi. Y castillota shinana hawawan. Chaymi ninajurka, ñukanchikpacha kay capillamanka mana chaytaka shinan karianchikchu nirian nachu. Shinapash kay obrajekuna paykunaka ruranmi kashka nirka, porque paykunaka trabajan kana kashka nirka patronpayar. Wakin wasikunaka siempre charin karka castillokunata, warkunata nachu. Chayka kay 23ta, o sea víspera chishipi warkun nachu, shinallata ña. Chaytaka mamakuna, kikinkuna imata yapankichik, o sea katichinajunchik, kunkanajunchik, chinkarijunchik, imata chayka yapanki? Chaykutaka ñukamantaka ciertomi kapan, ashata pandanajupanchikmi, na chay castillo warkuna punllakupacha shinashpa yari. Antes shinanajupanchik. Chayka, chaykutami ñukanchik kunan ashakuta tantanajuypi, shuk mashikukunawan kidaparkanchik. Chay kunan castillokuta japigrinajupanchik. Chaykutami japishpa, castillo warkuchina punllakupacha warkuchigrinajupanchik. Y shinallata, warkuchishpaku ña kutin chay punllakupacha ña kutin uriajuchigripanchik castillokuta. Chay punllaku uriajuchishpa, warmi mamakuna mayjan kimirugumanka shuk tantagu, shuk platanusgu ña kunkarian puntagukunaka, o sea, fitichun nishpa, watagupa shamuchun nishpaka, shuk tantaguwan, shuk platanusguwan kukpika kanchik ña, o sea, imashata nisha, ña shuk compromiso cuenta. Aumento shina nishka, aumento, aumento nishkawan, ari, nachu. Kikinpa yuyaypika, o sea, chay imatata shinashpa alli kanman, ashtawan ñukanchik wawakuna katimukunaka, o sea, ña Inti Raymitaka imasha ñukanchik punta taytakunasha, o sea, shina festejashpa o celebrashpa katichunka. Imatami shinajushkani, taki jawa yuyayta ashata wiña paykunapipish ashaguta sapiyachinamanta, ñukaka takinaguta yachachishpa, shinallata shuk jornada de dibujokunata ima wawakunawan shinay kallarinajunchik. Imashpa wawakunaka ninantama tapun taytakunata, abuelokunata, imashpata kaytaka shinanchik. Chaymi taytakunaka willan yari. Chaymi, o sea, ñukanchikka indirectamente wawataka, o sea, chayman motivanchik yari, tapuchun. Ari. Ya, chayka, chaygutallami kunankamanka shinanajunchik. Kunanpika rikunajunchik kay escuela ukukunapi wawakunataka profesorkunaka bailachun llukchinajun nachu, o sea, chayka kikinkunapa yuyaypika allichu kapan, mama Michi. Chay wawakunataka, wawakunata imasha nijupani, ñukanchik imasha churajupanchik, shina wawakunata shinashpa ima katichishpaka, pay wawakunapi ña ashagu ña yachajushpa ña rishpagu allimi kapan yapani ñukamantaka. Ñuka yuyaypika, compañero Mario, pero shukllapi shinana urmanyani, porque wakinpika wawakunata shukpi, shukpi charin, chayka kaypi chaypi na paktanajun mamakuna, y chaytallata casi shinankapa, imitankapa, y na tantanajushka kanchik, y kaypi mashi Álvaro nirka, casi shuk, ña ishkay watakuta shinashkanchik, pinturagukuna, pirkagukunapi, pankagukunapi, alli kay imami Inti Raymita ashtawan wawakuna yachashpa katichun yari. Ñuka partemanta yupaychani kikin mashikunata kumbashkamanta, kaypi rimarigukunaka kanmi justamente ñukanchipa kawsayta ashtawan jatunyachinkapa, mana imapash pantata ashtawan shinashpa katimunkapaka kanchu, nachu. Yupaychani mashikuna, kumbashkamanta, nachu. Yupaychani. Yupaychani. Tukuylla mashikuna, shuk shuk yuyaykunata charinchik kay ñukanchik raymikunamantaka, nachu. Shinapash, imachari kikinkunapika allicha kan, mana allicha kan, kay mushuk ruraykunawan kay pachakunapika kawsanajupanchik. Shinapash mashikuna, ñukanchik Inti Raymika ñukanchik ayllu llaktakunapa tushuykunami kapan, chaytaka mana kunkashpa katina kanchik. Shinami tukuchipashkanchik kay Bajo un mismo sol kaypi tukuripan, kayakama. Kayakama mashikuna. Kuyayaylla warmisa. Kuyayaylla inti yaya. Punchapa. Punchapa. Puncha.